ꞌMá ꞌhọt bươn pét bươn cảu cai ꞌna, ải ꞌla ꞌmắn ꞌsịn au pay kin lảu, ꞌcọ báu đảy hên khong mák khong điêu ꞌcọ chứ đok, báu hên ꞌnáng tẳng tính tẳng ꞌlới. Ưởi ơi, ꞌnăng khảu căn ꞌna, ꞌpo báu hên ải ꞌtếng ꞌva ꞌmá, au pay ꞌsự đok, ải ꞌquái thởk luông chăn, ꞌnặn ꞌnặn ba ꞌquái ꞌsự ꞌnọ, ꞌsịn lăng ꞌmá kin lảu điêu khảu pay. Kin khảu pa van, ꞌsịn pay ꞌnăng kin ꞌnặm, ꞌsịn ải sung ꞌtới ꞌcọ ꞌva, ꞌmá ꞌnăng tó ải kin ꞌnặm ꞌnị, ăn ꞌphắng au mo haử ꞌmắn, saư ăn ꞌnặn ꞌna, ꞌsịn ꞌmắn ꞌva, ꞌsịn ải ꞌlúng ꞌna song sam sắng ꞌvạy, ꞌsịn ꞌnọ, ꞌmắn ꞌcọ ꞌva, ải ꞌlóng mo, ꞌlóng mo, ꞌcứ ải chảu ăn ꞌsịn. Mo ꞌsịn ꞌnị, nả mo ꞌsịn ꞌmá ꞌlẹo, ꞌmắn ꞌva nả mo ꞌsịn, ꞌmắn ꞌva i ꞌro, i ꞌpo đẳm ꞌcứ i ꞌro, ꞌnaứ chảu căn ꞌna, hên ꞌcạng hên căn ꞌnọi, ꞌlẹo ꞌcọ lai ꞌcốn ꞌnị, khỏi ꞌcọ ꞌlới ꞌva pay ꞌhướn haử ꞌnọng ꞌcọ khảu ꞌmá ꞌhướn ꞌnị, pên song tó pay căn ꞌcọ ꞌlới bók căn, haử ꞌnọng ꞌcọ pên, bók haử ꞌnọng pên ꞌmí, ꞌcọ ꞌpi ꞌnọi ꞌnọ, ꞌnọng ꞌcọ lai bươn ꞌlẹo, ꞌmí sắng ík khong cang ꞌpi ꞌnọng căn ꞌnặn, khau ꞌtếng song siêng haử dú nưng. Ăn ꞌnị ꞌro ꞌla, ải chaư pên, ải ơi. Ôi, báu ꞌva ꞌsịn đok cai tô, pay điêu ꞌpi đa, ꞌcọ ꞌva tít tảu đẳm đa, êm ꞌnọng phủ nhaứ ꞌphạ đin, ꞌsịn ꞌnị thúk ta ꞌnị ꞌtếng siêng ta ꞌnị ók, ꞌva ải ꞌmứng ꞌvới. Pên bia ꞌhướn nắc na, ꞌpi ải ꞌmứng ꞌruôn ꞌtiêu đẳm ꞌlại, ải ꞌnặm ꞌlại pong đa, tó báu ꞌnọng đa, cu ꞌcọ ꞌnăng dú ꞌnăng, siêng hắn ꞌva phủ nhaứ ꞌphạ đin, ꞌsịn ꞌnị ꞌnhính ꞌcới pay hên ải ꞌháu pay tảu bươn, pay pong ꞌsịn ꞌna. Cu vang ꞌlới ꞌnăng dong ꞌphạ, ꞌmí ꞌmứ hắn căm pay ꞌsịn ꞌna, ꞌpắn ải ơi. Ôi ꞌnọng a, ôi ꞌnọng ơi, ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ꞌro ꞌla, ải a, ꞌchớ ải tê, ꞌchớ ải pay peng ꞌtắm ꞌcọ é hỏi, ꞌmứng ꞌnị ꞌnhính ꞌtới ta đảy, ải ꞌnọ. Ải ꞌmứng ꞌcọ pay đu sắng, chăm ꞌnọng ơ, siêng ꞌmá chaư ꞌsịn ꞌnị kiêu ꞌchu a bun ꞌpắn ải ơi. Ôi, ải ꞌmứng đảy bia ꞌngấn đok bang, ꞌtị ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌnăng ꞌruôn ꞌtiêu đẳm ꞌnọng, pay ꞌriạk ꞌro ꞌla, ải ơi, ꞌpắn ải ơi ꞌnọ. ꞌVa ꞌla ải báu đảy tảu pong đa, êm ꞌnọng ꞌpi đa, ăn ꞌcọ ꞌnăng pên văn dú chaư. Ngắm ꞌmá haử đảy kiêu ꞌchu a khổ ꞌnén ải ơi. Ôi, ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ꞌro ꞌla, ải ơi, sai ꞌnén ải ơi, mưởn dôm, ải ꞌmứng ꞌcọ chi đi tảu, ꞌla ꞌnọng pay tổm ca kho da ꞌro, ꞌchu chăn ꞌnọ ta đảy, ải đa ꞌnọng, báu đảy pong peng peng. ꞌNa ꞌra ꞌquám đu ơi, ꞌnhính a, ꞌnhính ơi, ải mo báu đảy pong đa, ꞌchu ꞌnọng đa, cu ꞌna ꞌra ꞌquám tăn săng ơ, ꞌchu chăn ta đảy, ải ꞌnọng báo đok ꞌcún ꞌmá khắp ꞌquám ꞌTáy Đăm, ởn ꞌmướng lai bản ꞌnị, ꞌnhính ơi, khau ꞌcọ chi đảy dú sắng, chăm ꞌchu khắp ꞌmắn đảy lai ꞌro. Ải ꞌmướng. Ăn ꞌva ꞌnớ ꞌo đo chaư ꞌto ꞌtoi sao ꞌtoi, ꞌsịn ꞌnị ꞌlẹo ꞌchu a khổ ꞌnén ải ơi. Ôi, ải ꞌcọ ꞌva ꞌro đa, ải a, ꞌmự ꞌva đảy, ꞌlịnh tảu, đa ꞌnọng đảy ꞌviạk ꞌnặn ꞌnị, ꞌchu chăn ꞌnị ta đảy, ải ꞌnị ꞌo. Ăn ꞌva ꞌro ꞌmía ải ꞌnăng dú cai, sia ꞌtáng kin chang, ải đảy ꞌchu chăn ꞌnị ta đảy, ải ꞌnị ꞌnọ. Ăn ꞌva ải ꞌmứng đuôn ꞌmá kể, ꞌcắm ꞌmía pay bóng peng ꞌnọng đa, ꞌtẹ ꞌro đa, ải ơi, ꞌpắn ải ơi, ꞌhứ ꞌva ải ꞌmứng đa ꞌcốn điêu pay. ꞌVinh ꞌmuôn a mỏm, pay đắc ỏm, phén ꞌphạ ꞌnhắng tứm chaư ꞌmuôn ꞌsịn ꞌnị ꞌlẹo ꞌchu a ꞌpắn ải ơi. Ôi, ải ꞌcọ ꞌva ꞌro ꞌlẹo ꞌchu a ꞌva ꞌcọ ải ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌmía ải ꞌmắn ꞌcọ pay cai, háng ꞌhướn kin chang, ꞌlẹo đé ꞌnhính ơi ꞌtếng cá đa, song ꞌnọi, sau ꞌcọ ꞌlống ꞌnáng kin tê, ꞌmí ꞌlẹo đé ꞌchu chăn ꞌnị ta đảy, ải ꞌnị ꞌnọ. ꞌNhắng bang ꞌvạy ꞌcọ peng đo ꞌtáng đăng, peng bang ꞌmá đé hák ꞌva ꞌnọ đa, ải ꞌnị ꞌnọ. ꞌNhắng bang đa ꞌvạy ꞌpo đa, kéng đu đa, ꞌpá ꞌnọi, sau ꞌcọ ꞌviạk téng đa, ꞌtắm ꞌsịn ꞌnị kiêu ꞌchu a ꞌpắn ải ơi. Ôi, ải ꞌnọ ꞌvới, đảy ꞌnhớ ꞌvới. Kéng ꞌnọng ꞌlung kiêu ná chiêm, ꞌsịn ꞌnị ꞌnhính a, ꞌnhính ơi ꞌnọ. ꞌVa ꞌchư ải pay ꞌlẹo, ꞌva siêng ꞌlẹo chắc pay ꞌmá ꞌdệt ꞌmắn pên phôn, sia đé ꞌchu chai ꞌnị bươn ꞌmô nẳng, ꞌtếng ꞌva ꞌnọ chắc pay ꞌmết ꞌmắn bính ꞌsịn ꞌnị. Tin ꞌnọ ải ꞌmứng ꞌcọ đảy kiêu khảu ꞌro ta biên, ꞌmáng ải ꞌo ꞌmá cỏng ꞌnọng ꞌnhá ꞌcới sai ꞌnén ải a. ꞌChớ ꞌnặn ꞌlẹo téng pay ꞌro ải ꞌmứng ꞌcọ téng ꞌlẹo đé, ꞌtẹ ꞌro ải ꞌmứng ꞌcọ ꞌnăng đảy tảu, ꞌnăng ải pên tảu ôn ꞌcứn ꞌmá đé kiêu ꞌchu a sai ꞌnén ải ơi. Ôi, ꞌchư ꞌnặn ꞌnọ đa, ải a, ꞌpi ꞌnọng chắng ꞌnọ ꞌpá ꞌpá tảu. Saư ꞌTáy thỉm bang a, ꞌchương bón cang ná đé, ꞌchu chăn ꞌnị ta đảy, ải ꞌnọ. ꞌCọ peng ải ꞌro pay sia, ꞌhính ꞌmá báu ꞌmeng tảu, ké tăm đảy ꞌtoi ꞌmá ꞌlẹo, hót tiêm tu, ꞌsịn ꞌnị ꞌchu chăn ꞌnị ta đảy, ải ꞌnị ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnặn đa ải chắng đảy đa ꞌcứn táo kê, ꞌro ꞌmá ꞌhướn phôn khảu, ꞌnhắng đảy ꞌtáng khảu, ꞌro ná môm ꞌpi đa, ngắm ꞌchí đinh pay ꞌnặm ꞌsịn ꞌnị ꞌlẹo ꞌchu a ꞌpắn ải ơi. Ôi, ꞌchư ꞌnọ, phủ dú đi, ꞌnhó ꞌmáu đảy ꞌcốn tỏng ꞌmắn đé, ꞌchương phủ pha đin ꞌnọ, mết ꞌcốn ꞌmá đin, ꞌchớ điêu. ꞌMự song cá ꞌmá ꞌcọ ngắm ꞌmí táo tảu, dăm ꞌnọng ꞌhứ ꞌva ꞌro đảy ꞌviạk ꞌmá tu, tu ꞌmá kin ꞌpi đa. Ăn ꞌva ꞌro síp ꞌnhắng khe đa, ꞌpi ꞌchu ꞌlung pay kin tê, ꞌsịn ꞌnị ꞌlẹo, ꞌnhính ơi chom chaư ải ơi. Ôi, ꞌnhính ơi, ải ꞌcọ báu ꞌlẹo, ꞌchu kin ꞌmá ꞌláng ꞌnị, ꞌnhính ơi, ải ꞌcọ báu ꞌmáng peng, cá phú sung ꞌhán ơi ꞌnị. Ăn ꞌva bươn ha, ꞌmá ꞌnị ꞌpi ꞌchí đinh tảu, ꞌva ꞌmóng pay đu ꞌhiếng đuổi, ꞌmá ꞌnị kiêu, ꞌchu a ꞌva ꞌcọ ải ơi. Ôi, ải ơi, ải ꞌcọ ꞌva ꞌro đa, ải a, ꞌcoi đu đi, ún ꞌnén a. ꞌChu ꞌmặc ꞌnớ sai ꞌcọ ai ơ. ꞌVa ꞌlọ ꞌnhính ꞌcoi đu hảu, ꞌtới ꞌvẹng ꞌva ꞌmắn ꞌnặc ꞌnị tỉnh ꞌnư ꞌsịn ơ kiêu, ꞌchu ꞌnớ sai ꞌnén ai ơ. ꞌVa ꞌlọ ꞌmá ꞌlung ꞌmạy điêu ꞌnọng đa, ꞌcoi ꞌtứ lai lai ai, ꞌnhính ꞌnớ ꞌchu đa, ꞌchái ơ. ꞌVa ꞌmá ꞌchọ đao điêu, ꞌpi đa, ꞌmứng ai, quan ꞌnị ꞌnhính ơi, quan kéng ai ꞌnớ, pay ꞌháng phua, ꞌcoi ké ꞌmá tam lử ai ꞌnớ. ꞌChớ đaư báng đa, phua ꞌnọng ꞌcoi ké ꞌmá ai ꞌnớ, ꞌchu ai ꞌnớ, ꞌlớng siêng báu ꞌló ai ơ. Ôi, ꞌnọng a, ꞌnọng ơi, ꞌdệt ꞌlọ ꞌva ꞌchớ đaư ꞌmứng pẻo đua kéng tong đu ꞌnớ ꞌchớ ꞌnị. ꞌMá ꞌmứng bớt ꞌchớ ꞌchu khen suối, ꞌpọ ai kin dú lai chảu, ꞌí ꞌlọ ꞌquáng ꞌmứng ꞌcoi khắm ꞌmá tham điêu ai phượng khắm ꞌnị ꞌnớ. ꞌVa ai ꞌcọ nẳng ꞌnị khắp ꞌnặm, pay đin đảy, ơi sai ꞌcọ ꞌnhính ꞌnị păn ai ơ. Ôi, ꞌnhính ơi, khắm ơn ꞌnhính sáng son, ꞌpi ai lai thôi, ꞌlọ khắm ơn đa, ꞌchớ ꞌnọng, ơ, ꞌmá khắm thảo ai đen ơ, ai ꞌlọ khắm ơn ꞌpéng, ꞌlọ ꞌchư khắm ơn ꞌnọi, điêu ꞌlọ ꞌnhính ơ, ké sai ꞌnén ai ơ. Khắm ơn đa, ꞌmá ꞌmạy ai ꞌhại ꞌtố ꞌmắn song siêng, ꞌsịn ꞌnị kiêu, ꞌchu a khổ ꞌnén ai ơ. Ôi, ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌva biêu, ꞌchu kin ꞌmá đa, ꞌnhính ơi, ai a. Khổ báng ꞌpéng kin ꞌmá phủ, săng ꞌcứ đa đé báu biêu ꞌnọng đa, phủ ꞌlọ kin hảu, kin ꞌlong ꞌquá ꞌlong tin, ꞌquái đé ꞌnớ, ꞌchu chăn ꞌnớ ta đảy, ai a. Song ꞌháu ꞌlớng căn điêu ꞌlọ đa, ai a, su păn ꞌchái ꞌva ꞌchí suôn sing phủ, ꞌlọ ꞌnớ đảy hák in, pên ꞌchu ai ꞌhọ ꞌchí suôn sing siêng ꞌmứng na. ꞌChớ đảy khong ꞌpéng điêu ꞌmá ai so khắm ꞌmứ ꞌchu, ên ên ơ ꞌmá đa, ꞌpi ꞌchu ꞌmứng so đu pau ꞌmứ ên ơ chom chaư ai ꞌmứng ơ. Ôi, ꞌchớ đaư Mết ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCháo ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌmí ꞌpộ đa khỏi chắng ꞌchí ꞌmí video phán hả, ai ꞌmắn nói ꞌpi ꞌnọng ơi, chắng ꞌcoi au căn tỏn ꞌphắng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Seng ꞌcọ ꞌmuôn mết ꞌcọ ꞌnớ. ꞌMí đảy khắp ꞌsớ căn ꞌpi ꞌnọng ơi. Khắp qua điện thoại, phá khóa ꞌmá căn ơi. ꞌCọ ꞌpá đảy chảu ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCốn khắp ꞌmuôn hả, ꞌcọ ꞌpưn mết ꞌcốn ꞌnớ. ꞌCháo a ꞌpi ꞌnọng, ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ.